Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei layơ ih 'bôh jơhngơ̆m kơdih 'nă hal, mă truh ưh kơ gơh ôn hlơp tơdrong hiôk chơt kơdih 'nao hlôi mơn đei? Hăm đei layơ 'bar pah măt ih rang hơdah kơplah roi gah trong yak năm 'lơ̆ng rŏ mă ih đei hlôi tơ'bơ̆p? Thoi kơ minh 'nu bơngai hơlơ̆p ưh kơ pơdơh huơ puơi gah trong năm chơt hiôk 'nă hal. Bơhngol lu bơ̆n kư̆m đei minh hơmon 'lơ̆ng rŏ thoi noh, hơmon gah năr blŭng a lu bơ̆n gơh tơ'bơ̆p Yang Yêsu păng sơng iŏk tơdrong mơnat ăn đĕch dŏng pơklaih. Năr 'nâu, năr 22 khei 5, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Marissa Nordlum, kơ̆l 'bai Kơplah jơhngơ̆m pă đei ngăn bơih. Đĭ lăm đunh khei năr, kon drŏ-nglo inh hơnơ̆ng tơ'blŏk gah anih pơdơh pơngôi đơ̆ng lăm dôm kơ tơdrong pơchơt hli krê, dôm kơ tơmam sa 'lơ̆ng dĭng truh kơ anih jrông jrang 'bơ̆t đoh. Inh ưh kơ gơh pơma kơ kon, yua dôm kơ anih 'noh ling lang ba minh tơdrong pơhlŭ hlĭch tơpă. Adrol kơ 'nâu dôm khei, hnam dơnŏ nhôn đei năm ngôi tơ anih pơdơh anih tih hloh dêh char, păng dĭng truh dang ei, nhen thoi năr ayơ kon kư̆m roi dơ̆ng đêl tơdrong năm 'noh hăm măt hơdah hơdong. Lăng tơdrong kon drŏ-nglo inh đei pơma gah dôm tơdrong kiơ đei 'bôh păng hlôi mơn đei, inh thar đei tơchĕng kơ ŭnh khơ̆ng hơnơ̆ng mă khul bơngai lui blŭng a đei 'măn kơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Sơ̆p hla ar Tơdrong Jang chăl 4 trong 20 đei chih khan: Nhi athei roi đĭ tơdrong nhi 'bôh Yêsu pơm păng đĭ tơdrong Sư pơma đĕch. Đơ̆ng rŏng kơ Yang Yêsu lôch iung arih păng tŏk kơpal plĕnh, Sư đei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei hăm lu bơngai pơhrăm. Kơplah noh lu sư thoi kơ bol ŭnh khơ̆ng, ưh kơ đei hiơ̆k kơ tơdrong pơmat tat wă bơtho, bơ̆ jang păng pơklaih yua hăm anăn Sư. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh tơdrong đei yua 'bĕnh tơdrong pŭn hiôk rim năr, Kră Yang pơthim bơngai gơh klaih mơ̆t lăm khul bơngai lui. Yua kơ liơ lu sư đei pơ̆n nuih thoi noh? Yua kơ lu sư hlôh băt khan kơdih oei rôp chĕp tơdrong 'nao 'lơ̆ng dŏng pơklaih, minh tơmam gĭt tih hloh wă gơh pơwei kơdih kâu. Lu sư băt teh đak hiong răm 'nâu oei rơhing 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu tơpă. Lu sư tơl tơwih tơdrong tơtă ưh kơ trŏ hăm nơ̆r pơma đĕch, na trŏ hăm dôm hlôi mơn đei arih đơ̆ng lăm tơdrong arih kơdih. Lăm năr 'nâu, nơ̆r krao 'măn kơ lu bơ̆n oei đêl thoi noh, dôm tơdrong mơsêh, tơdrong tơpăt păng tơdrong pơm kơdranh gah 'Bok Krist oei hơnơ̆ng ling lang, mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei truh tơ ning mônh. Hêbrơ chăl 13 trong 8. Rim 'nu bơ̆n đei nơ̆r pơm kơdranh đơ̆ng kơdih kâu khan 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei chă chă, răt iŏk, pơklaih păng tơplih 'nao chăl arih bơ̆n thoi yơ. Teh đak oei kăl kơ gơh mơ̆ng păng hlôi mơn đei tơdrong mơnat ăn dŏng pơklaih mă lu bơ̆n oei đei. Rim năr, lu bơ̆n đei jơ năr tơl tơwih nơ̆r krao đơ̆ng Sư lăm Markôs chăl 16 trong 15. Iĕm athei năm jơ̆p jang kơ teh đak, bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ đĭ đăng bơngai. Mă lei lu bơ̆n athei pơtơm blŭng a đơ̆ng yơ, mưh lăp kơplah tơdrong pơm kơdranh pơm kơ lu bơ̆n mơn 'bôh gleh lap dah hli tơrơ? Mă lei athei 'blŏk khan pơm kơdranh gah Kră Yang ưh kơ kăl kơ anat dêh ôh. Athei pơtơm hăm kơdih hơmon đơ̆ng ih, ih đơ̆ng hiong răm, mă lei dang ei đei chă 'bôh. Athei roi kơ bơngai nai gah dôm tơdrong kiơ ih đei ƀôh păng hlôi tơƀơ̆p. Athei 'măn jơ tŏ sĕt wă lăng dơ̆ng trong yak năm đơ̆ng kơdih akâu. Ih đơ̆ng đei tơmôch jrŭ thoi yơ lăm anih trôk tơdrong yoch, păng yua kơ Ƀok Krist dang ei ih oei gơh dơ̆ng ƀơ̆t anih pŭn hiôk thoi yơ. Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei tơpă, yua kơ Sư đei dŏng klaih lu bơ̆n hlôi đơ̆ng tơdrong hiong răm ling lang. Athei pơlong tơchĕng lăng muh măt ƀĕnh tơdrong hlĭch hlach păng 'nă hal đơ̆ng minh 'nu bơngai hơlơ̆p kơplah roi gah anih pơdơh pơchơt. Wă chă lăm tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m chôk hal đơ̆ng năr blŭng a ih tơƀơ̆p Kră Yang. Tơpă ưh kơ đei tơdrong hiôk chơt ayơ lăm teh đak 'nâu gơh pơtŏ pơting hăm tơdrong chơt hiôk đơ̆ng minh 'nu bơngai yoch 'nao sơng iŏk tơdrong mơnat ăn huay kơ jô̆ yoch. Tơpă ih oei 'blŏk dôm kơ nơ̆r hơri đơ̆ng lăm ƀai hơri ư-ang đơ̆ng John Newton. Hơri ư-ang kơ Kră Yang 'mêm ăn tơdrong mơnat ăn hlĭch tơpă. Chăl arih inh trŏ ƀĕnh kơ dôm đak măt sơngon. Inh đei hiong răm dôm khei năr, wơl jrok lăm anih yoch răm. Na tơdrong mơnat Kră Yang 'mêm mơnat pơklaih. 'Nĕ kơ ngăn hrĕh kơplah lu bơ̆n đei sơng iŏk tơdrong 'nao 'lơ̆ng dŏng pơklaih dah đei pơtơm ră roi gah Kră Yang hăm jơhngơ̆m băt bơnê jrŭ să. Ih gô ưh kơ gơh pơdơh pơma gah dôm tơdrong hlĭch chrơp Sư đei pơm, kư̆m lei lăi thoi kơ dôm lu bơngai lui ƀĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăm Sơ̆p hla ar tơdrong jang sơ̆. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh tơ̆k khơ̆ng lăm kon ŭnh khơ̆ng hơnơ̆ng yua anăn Ih. Apinh tơ'blŏk kơ kon gah tơdrong 'mêm blŭng a hăm Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Bơnê kơ Ih đei lôch tang kon, đei iung arih păng ăn kơ kon tơdrong dŏng pơklaih. Apinh tơgŭm kon pơ̆n nuih pơma hăm teh đak khan Ih oei arih, păng Ih gô ăn tơdrong arih, iung arih kơ đĭ đăng bu krao chă anăn Ih. 'Nâu trŏ jơ̆ tơdrong lui dŏng pơklaih, 'nâu trŏ jơ̆ tơdrong 'nao 'lơ̆ng pŭn hiôk kơ kon bơngai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, ưh kơ đei bu gơh ngăn hrĕh ƀơ̆t minh tơdrong arih gơh đei tơplih yua kơ tơdrong 'mêm dŏng pơklaih. 'Nĕ kơ ăn dôm tơdrong pŭ trăp dah tơdrong hli tơrơ pơm ngach lê̆ ƀai hơri chang gô lăm jơhngơ̆m ih. Athei kư̆m kơ hmă đĕch thoi bơngai hơlơ̆p, roi tơbăt ăn kơ đĭ teh đak mơ̆ng gah Tơ'ngla đei chă ƀôh ih kơplah ih wơl jrok, đei 'mêm mơnat kơ ih kơplah ih oei jơ̆ bơngai yoch. Hơpơi wă kơ đơ̆ng rŏng kơ ƀai krao khan 'nâu, jơ̆ng yak ih gô phiơl hơ'yơch ƀiơ̆ păng ƀơ̆r ih gô ƀĕnh blai dôm kơ nơ̆r bơnê. Apinh Kră Yang yua trŏ tơdrong hơmon đơ̆ng ih wă chông anhăk pơthim lơ bơhngol oei wơl jrok wih brŏk tơ hnam. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.